Agi kami sa mga lugar. Kami kauna sa Tubudan, sa agi. Pinapanaw lang ni tatay, halin sa Inabasan, hasta saan. Dyan nagaagi, mag-eskwela, aga kag hapon. Dyan nag-eskwela si Lolo sa ANS? Oo. Lo, dyan mga aragyan, no, dati. Simentado ra kadya siguro, lubak-lubak pa dya kauna. Ginapanaw ni tatay lang dya kauna. Tatay, lipay gid si tatay kadya kay nakahapit sa ano. Nakahapit dya sa Inabasan. Sa lugar nga anang ginbahulan. Ay, dali siya na ikaw. Ay. Dali, magsiya ka niya, te. Oo. Dyan si tatay, ayun, hindi kami nakapanaog. Hindi lang tapusan na nga, ano, makaagi ra dyan. Si Lolo naghapit run. Lo, rudya run ikaw sa Inabasan, sa imo nga lugar nga, ano, ginbahulan. Daw sanda naghulat kanimo. Nakaagi ka gid man rudya bisan sa urihi nga pagkakataon. Lo, dya run kami sa may nga ano, Lo. Sa imo nga lugar, Lo, ha? Sa Inabasan, ang lugar nga ginbahulan ni tatay. Lo, lipay ka man, Lo. Nakaagi kami rudya. Nakaagi ka rudya, Lo? Lipay si tatay run kara. Kay nakabalik sa ana nga lugar. Bisan di na run makita. Happy run si Lolo kara, at least nabalikan na ana nga lugar. Happy, happy ni si tatay. Ay, maagi tana sa ano. Sa Hamtic tana maagi. Hamtic tana malusot. Di, dyan na maagi kita, tay, sa Buhang, tay. Mga pakaisahan ni tatay. Ano, Auntie Vivian? Ano, Tay Ramon. Mayad man, tay, kay maagi ikaw dya sa Hamtic. Sa imong mga pakaisa man dya sa Hamtic. Agi si tatay rudya sa mga paryente sa Hamtic. Naduro kilala ni tatay rudya kadya sa parte Kabayaan. Lo. Dya lang kami, Lo, sa likod mo, Lo. Ikaw bay ang amun nga leader? Kay tanan bay man-an mo. Ay, Lo. Nami, Lo, kang taramnanan, Lo, no? Kutulan mo dya, Lo? Si lolo mo pa. Agto ka man, ka Hamtic kami kauna. Sa kalipay ni lolo mo. Sa ana nga pagpanaw kay sa mga lugar nga ana nga ginabahulan. Kag pirmi ginaagtunan na, agyan na. Mag-uli na sa may Magdalena. Ay, rugya kita, tay, sa banwa kang Dao. Kada pista, kada kauna, rugya, dya gid, ano? Dya, sa pista Kulumbayan, sa pista. Dao. Lugub, dara tatay rugya nga Dao. Duro nang kilala. Duro kilala na sa Anini-y, nga si Lydia, ang taga-Anini-y. Nalibot na tanan nga barangay, sa bayan ini, nalibot na. Pati tanan nga takas, sa takas, babaw. Wala na pakilala, kaysa kay Lydia. Ginhambal mo nga apo ka ni Moring. Pulis! Si Moring pulis bay tana ra. Kilala tana si Moring sa takas nga pulis. Kilala gani ra ka, ano, kang asawa ni Nang Rema, bana ni Nang Rema. Ang Del Rosario. Anya sa Nato. Abutan na pa kuno si Lolo nga pulis. Sino pipit? Adlaw, nagyam run ang Bugo Pilis. Ay, rugyan kita, tay. Ay, pirmi mo kauna ginaistorya ang Bugo Pilis. Ay, dya si tatay ka, ga-duty sa may nga boundary. Ga-bike na lang kuno kauna. Ga-bike lang kauna. Ay. Halin sa may nga Bayo hasta rugto sa may nga San Francisco, ga-bike. Ga-bike lang. Naga-roving. Para nadlok. Kauna tana, bike lang nasakyan ka pulis. Mga roving. Wara man patrol car. Tay, mao mo nakita, tatay, rugya nga pagbag-o run ka Bugo Pilis. Naistorya lang kana, eh. Ay, naistorya to man. Naistorya lang. Ako nga, man-an mo sa may Bugo Pilis. Ang four lanes run rugto, apat run, simentado run. Kaya mga amigo mo. Si pari mo rini. Ay, friend gid ni tatay. Dya run kita, tay, sa may nga Sagua. Gapasulod run kami sa may nga Sagua. Ay. Naagi si tatay sa munisipyo. Sa diin, buhay gid ana nga serbisyo man ni tatay. Sa mga pagkapulis, pagka-SB, sa barangay kagawad, pirmi dya sa banwa. Oh, grabe ang langit kay tatay, gapasampot kami sa banwa ka Anini-y. Ang lugar nga ginserbisyohan ni Tatay. Bisan tana bukut tumanduk kang Anini-y. Pero anang baratyagun kag pagpalangga sa banwa kang Anini-y, bahul-bahul gid. Siguro anang mga proyekto nga ginpatuman, mga waterworks sa mga barangay nga nalabutan kang anang pagserbisyo. Duro gid anang nabuligan, mga tawo nga nagapamangkot kana ka mga legal nga mga cases. Duro nabuligan ni Tatay. Duro ang mga na-advise na nga mga kun ano ang dapat himuon. Bisan si Tatay wara naka-graduate kang law. Pero saulo na ang Local Government Code. Lo, dyari ka sa munisipyo, Lo. O, dyari ka sa munisipyo, Lo. Nagya si Tatay. Tay. Yan, yan, yan. Yan, ang munisipyo, Tay. Ay, ridya run Tay ikaw sa munisipyo, Tay, ha? Dya si Tatay kauna, ridya sa munisipyo. Ay, ano mo? Dya si Tatay gid kauna ka dya. Nay, Nay Masing. Oy, kitai kamo Tatay run. Dya suki na gid nga balay kauna nga dayunan. Kay Tay Joe. Kay Nay Pagpag. Agi kita Tay kay sa balay nanda ni Nay Waning kauna. Kay Suon Denfa. Ay, kay yada mo Denfa. Dya ay ana nga balay sa crossing. Ay, si Suon Denfa. Ay, yad. Ay, si Suon Denfa to ay. Dya man sa may nga Butuan dya kasi nato, duro kilala, ay, no? Duro dya kilala, Tatay. Lo, sa Butuan na kita, Lo. Agi kami sa Siraan, si Tatay kauna SB. Ang first project nanda nga si Tatay pa nasa serbisyo, ang bahul nga swimming pool. Sa time ni Mayor Leon Sayo. Tay, maagi lang kita Siraan, Tay. O, dya ka run Siraan, Lo. Salamatan kang mga urihing tubo. Ang project kauna kang SB. Ang bahul nga swimming pool sa Siraan. Ay, migo ni Tatay ridya ay si ano, tatay ni Mahal nga Policar, best friend na gid ra-an. O, dya ka run Salvacion, Lo, sa Dapog. Kaparyentihan mo. Paryentihan ni Lola. Kaparyentihan mo gani. Kay si Lolo pang kilala. Lo, dya ka run San Roque, sa imong paborito gid nga tarambayan. Dya ka lang bahul nga proyekto ni Tatay kauna ang waterwork system sa San Roque. Nga na-inaugurate lang kang nagsunog kang San Roque, bahul lang nabulig kang tubig. Kay wara naubos ang pamalay sa baryo kang San Roque. Timing gid. Ay, dyan kita, Tay. Magdalena run, Tay. O, dyan ikaw sa Magdalena. Sa luot, Tay. Dali lang si Tatay mauli. Lo, naramigan ka run dyan, aircon ra mo. Di ka ba gusto ka aircon? Tatay. Buksi ang gawang, kamo dya oras. Ara, Maymay. Lo, sarado ang bintana. Lo, wara pa ka makapanibin dala tanay, Lo. Dali lang, Lo, malapit lagi lang sa balay run. Makapanibin run ikaw. Sarado bintana. Sarado gawang. Sige lang, Tay, kung makatapos igma ka na, kapati kami ni Marky. Mga panawagan. Rudy May, Rosemary, Nasir. Baka ano run ako. Aga na kariyan, mga ano ka drama, hinay-hinay mo na. Dyan sa Tumayra. Pangamuyo ako. Kada ka. Pangamuyuan ako. Pangamuyo ako. Basi mapatay ako. Pangamuyo ako. Pray over ako. Kanami man buot na kung karaptan mo ulo na. Kaptan mo kag pray over ako. Tay, na-pray over ikaw, Tay, ha. Mapahuway ikaw kay imo nga, ang ano, ha, hindi ikaw ma, relax mo lang isip mo, Tay, ha. Hindi ka masagad ka panawag, Tay, ha, napangadi ra ba ikaw? Ay, mga anak, Tay. Naglawan ko gid pirmi ang akun alima nga nagakapot sa imong ulo. May dyan ako, nak. Ang ginapangadian ko tana kag ginakrusan ko na dahi. Tatay. Garan kami. Ritsura, di ba sanda? Tatay. Tatay. Ari na kami, Tatay. O, dali gid lang, Lo. Lapit gid lang imo run balay.